TKP member kip ka, ei Puma Jisu Krista hmingin chibai nang buk a. Hi ei maton April ni 1 SSBA TKP Rising Day hang chang tia ta. Ama ta sinin hi Gongrai Pastor Circle TKP sunga unit dang dang ngei ang mang don lum rathang nin khobor ngei ei lak a. Ei khan tanin zie contact kai tho thei zra chu a chang a. Zing krak pa unit flag potna dawmna ngei nei nin, Pathien kan mun ka chawng ma chaina ngei nei nin, a nung chu social work nin na tlang ei ti zat in ham zo mang nin ang ra thok khobor. Unit dang dang zie kai contact thei zra kan kai hoi a. A nung chu kum dang sa dang ngei chu unit sports a chang ma ka le kohran pum huap sports ang nei khobor ngei khom ar hoi a. Mitna kum nin chu hang ei ang ra thok te zie kai contact thei zra kan chu sports nei ang khobor ngei chu lar hoi ma ka. A nung chu zan tang program chu sermon in khom special, Rising Day special program sum nin unit tam ka ang ra thok khobor khom hoi a chang a. Zaipawl le solo ngei special items a tam theng chem concept nin sermon in khom nei ang ta sinin unit tam ka ang ra thok a. A nung chu chacharai tak nin Gongrai unit TKP chu ei association TKP president Rongbawltu Daniel a rang ha speaker rang ta sik nin ang sam a, a tak khom hung thei tinin khobor ar hoi a. A khan tanin ra thokna dang dang unit dang dang ngei ang nei a, hi ei Rising Day kan hi Pathien mi ruoina rang thur chawng ri lang ta sik nin unit tam ka zal ang song. Ama ta sin eini Gongrai Pastor Circle reng chang lo ka tanin circle dang dang kan ta TKP member awm kip ka ngei. Ei thupui, ei chawngbul, ei ringatna, Krista le kohran tan ei ding sik, Krista le kohran tan ei ti hi Pathien ruotna rang a sanin mir so rang ta sin phengan zol song ei ti. A nung chu ei ruotna kan, ei thana kan Pathien mang ro tha tak chang ta sik nin thur thok ei ti ti ha ka TKP member champui ngei rang na ka sam a. Pathien kan hanung khom ar pe rang ta sinin na ki u khom a chang. Rising Day, SSBA TKP Rising Day chibai pheng rang na ka buk, Pathienin bor phar na nai pek chang se, Krista le kohran tan. Masa chem nen, keima hi GMPC TKP Secretary hisap nen rei rang chibai nini ka buk a. Hi 1st April SSBA TKP hi Rising Day a chang tinin kan ra mata sik nen kan ni circle ngei khom hi unit kip ka ngei le one day sport program mang nen Rising Day hi hung mang rang ta sikin kan ra thok a. A mun chu Agape English Medium School field Gamagura chang a ti thei ko ka chu hi kan zu hi kan i hung mang pui rang ta sik nen ni ku u am ta. SSBA TKP member zong zong ngei keini Kamlachhara Pastor Circle TKP ngeiin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai nangni kei buk. Ole hi April ni 1 eini SSBA TKP Rising Day a hin keini Kamlachhara Pastor Circle ngeiin chun zingan hin flag tarna nei kei ti a. Na zovin unit then keiin hnatlang nei kei ti, unit then keiin a lawmna sweet ngei semna nei kei ti, nanung zan tianga a thenin fellowship ngei nei kei ti a, a thenin chun i SSBA TKP na thu pass a lo i thaw sei iangin, a voi kana dingin, a bulphutna dingin Bible tinna hi mic, loudspeaker dang dang ngei nin Rahaulian nin hin Bible tinna ngei nei kei ti. Ole Kamlachhara Pastor Circle TKP ngeiin SSBA TKP member awm zong zong ngei Rising Day chibai nangni kei buk. Krista le kohran tan ka lawm e. Ama so chem nen SSBA noya TKP member awm kip ka ngei, Emla Jisu Krista hmingin chibai na ka buk. Hi ei maton hi 1st April kan SSBA TKP a lingna ni vawi 30 ka, vawi ni kana Nikanin hi keini Dawlngakha Pastor Circle TKP nin khawm snang hi ziekhai thei kanin mang rang ta sinin unit kip ka ngai hi er thawkna ka hei nei a. Hi Friday, 1st April nikanin hi keini Dawlngakha Pastor Circle TKP nin zing tangkhak SSBA TKP flag dawmna neinin hi SSBA TKP thutiam ngai tina neinin, chawngchaina tawi tieka program mangna neinin hi zo mang rang ka er thawk a. Ka nung mazava social work kam thuna zar zar kei nei, ei thapik le kei ravak dan, kei nuom dan kanin hi zar unit zar kanin mang rang ta sinin er thawkna ka hei nei. Kei chu lampui ngai mi lang rang ta sinin, kei nung chu ka tang kan zie ai nang ai thakan ravakna neinin hi sin thu rang, kam thu rang, er thawkna ngai ka hei nei. Mata sinin a va nikanin keini Dawlngakha Pastor Circle TKP ngai hi maton SSBA TKP Rising Day vawi 30 ka, vawi ni ka na kanin hi TKP member um kip ka ngai rang hi Emla Jesu Krista hmingin chibai nana ka hei bu, ka hei hril ta. Chemnin SSBA TKP member um kip ka rang Emla Jesu Krista hmingin le DPC TKP Circle hmingin chibai nana ka hei bu. A hei tu kawngin hi 1st April 2022 kan ha Saisom TKP Rising Day chang a. Ama sinin keini Circle TKP ngai chu khanin hi mang rang ka er thawk a. Zing lam tang ha flag dawmnin, flag dawm zonin ha social work na tlang ngai ni ang ka er thawk a. Ama chunin klo lam tang ha inkhawm ngai ni kei tia. Ama chunin special item zar zar unit kan zing nuom kan mang rang ta sinin keini Circle ngai ha naril se zang ta ya. Saisom TKP Rising Day tieka ha. Pheng an joi po ta in mang rang ta sinin keini Circle hmingin khawm unit sawm ka ngai ang hi naril zo zang ta ya, respond ta pheng an mang kei tin khawm report a um a. Ama sinin keini Circle ngai khawm nana urang kei naw ma, Saisom TKP sung kan unit um kip ka le member um kip ka rang chu joi po ta ni hi Rising Day mang rang ta sinin nana ka hei u. Krista le kohran tan.